الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Frer e ser an Islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Enn kestion irzan. Enn alim pe dir ki gagn drwa lir Koran dan kabaristan e kom prev, Imam Ahmad finn permet lir. Ki ou lopinion lor la? Alor, nou pa la pou refit alim X oubien alim Y, nou pa la pou fer deba. Dayer, Fatwa Series se pa enn platform deba, me kouma nou dir ke deba, refitasion, zame finn amenn kiksoz de bien an zeneral. Si vremem refitasion, X pou refit Y, Y pou refit X, si sa ti amenn kiksoz de bien, pa ti pou ena diverzans parmi lakominote. Pandan plis ki 1000 an, ou pa trouve ke ena kat mazhab, ena plizier lopinion, kifer? Parski nou pa kapav fer enn dimoun konvink lor lopinion ki nou ete. Nou pa kapav fors enn dimoun pou konvink lor kiksoz ki nou konvink, e enn dimoun pa kapav fors nou pou konvink lor so konviksion. Sa ki inportan pou nou devan Allah, li tre sinp. Ki Allah finn dir dan Koran? يا أيها الذين آمنوا, o bann dimoun ki ena iman, أطيعوا الله وأطيعوا الرسول, obeir Allah e obeir Rasoulullah صلى الله عليه وسلم. فإن تنازعتم في شيء, si inn arive zot finn diverze lor enn kiksoz, فردوه إلى الله والرسول. Retourn li ver Allah ek so Rasoul صلى الله عليه وسلم, إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. Si vremem zot krwar dan Allah ek le zour dernie. ذلك خير وأحسن تأويلا. Sa li meyer e se meyer desizion. Alor, mo inn diverze avek misie X, oubien misie X inn diverze avek mwa, alim X finn diverze avek mwa, oubien ninport kisannla finn diverze avek lot kamarad. Ki nou fer ek sa diverzans la? Nou bizin pran mo lopinion, mo bizin pran lopinion X, Y, Z, ninport ki alim, nou met sa devan Allah ek so Rasoul صلى الله عليه وسلم. Lakestion de lir Koran dan kabaristan. Nou bizin, kan mo inn diverze avek ou, ou inn diverze avek mwa, ou inn amenn parol X, mo inn amenn parol Y. La, parol ki pou transe, se Allah ek so Rasoul صلى الله عليه وسلم. Se sa parol la ki transe. Montre mwa dan Koran kot sa Allah finn dir gagn drwa lir Koran dan kabaristan. Montre mwa dan hadith Rasoulullah صلى الله عليه وسلم. Alor ki dan hadith Rasoulullah صلى الله عليه وسلم finn anpes lir Koran dan kabaristan. Rasoulullah صلى الله عليه وسلم dir pa fer zot masjid, zot lakaz vinn kabaristan, lir salat dan zot lakaz. Alor donk, salat ena tilawatul Koran ladan. Alor eski ou trouve Leprofet صلى الله عليه وسلم finn otorize? Non. Aster lakestion de Imam Ahmad. Se pou set rezon nou dir bann frer, bann ser, pa presipite pou diskite, pa presipite pou refite oubien pou met an dout. Konpran bien, Lislam, li bien teknik sa. Kan nou koz fatwa, kan nou koz ilm, li bien teknik. Li pa enn kiksoz, zis Koran, hadith, oubien ou amenn enn prev, ou amenn enn parol enn sheikh avek mwa, parol enn imam avek mwa. Li pa koumsa sa. Nou ena, premierman, nou bizin gete lotantisite enn parol. Lotantisite hadith. Ou kapav amenn 100 hadith, me selman 100 hadith sa, li pena okenn valer parski so chaîne narrateur, li pa otantik. Aster chaîne narrateur pou zistifie enn hadith. Ena parfwa arive ou tann dir, non, be tel hadith daif plis tel hadith daif, li fer li vinn otantik. Kot ti ena sa? Nou ena hadith daif plis daif. Nou ena daif jiddan plis daif jiddan. Nou ena mawdou. Nou ena plizier tip de hadith daif. Ki hadith, kan nou met li, ki hadith feb, ki kan nou met li ansam, li vinn enn hadith otantik? Ladan ena enn sians. Fodre pa nou presipite pou dir hadith la feb oubien hadith la for. Alor, nou aprann enn ti bout, nou nek vini, nou dir de hadith fer li vinn hasan. Non, pa koumsa sa. Answit, ena enn qaida, kan nou pe koz teknik, li bien inportan ki mo explik zot sa pou zot konpran. Pou zot pa diskite e pou zot pa kree problem kot pena problem. Alor, donk, parfwa arive, ale right. Masla ki dir si enn sahaba inn kontradir hadith. Ou bizin konpran sa avan nou diskite. Si Koran kontradir hadith, dapre mazhab Hanafi, ki fer? Si hadith kontradir Koran, ki fer? Ou pe koz sahaba, nou dir si hadith kontradir Koran, ki fer dapre mazhab Hanafi? Dapre mazhab Hanafi, si sa hadith la, li pa mutawatir, rezet li. Rezet li. Nou pa kapav aksepte enn hadith ki kontradir Koran. Aster ou vinn dir mwa parol sahaba? Aster ou vinn dir mwa parol imam? Savedir, si hadith kontradir Koran, la nou rezet hadith. Me si parol sahaba kontradir hadith, ki nou servi dapre usul bann ulama? La, si enn hadith, si enn sahaba li kontradir hadith, nou rezet parol sahaba. La, ena hadis ki nou anpes lir Koran dan kabaristan, ou amenn parol enn sahaba avek mwa. La osi, ou trouve, la, ena enn lot sians ki nou bizin aprann. Answit, ki bann oulama finn dir? La, sena amenn parol bann oulama. Bann oulama pli konpran hadis ki nou. Ki bann mazhab finn dir konsernan lir Koran dan kabaristan? Nou bizin etidie, nou bizin konpran bien avan nou presipite pou koze. Nou bizin gete mazhab Hanafi ki dir. La, ena enn lot kestion, la, ena enn lot kitsoz ki nou trouve. Parfwa, ena sertin dimoun, zot Shafii, me selman kan ena pou diskite, kan zot trouve bizin servi mazhab Hanafi, zot servi mazhab Hanafi. Kan zot bizin servi, zot la pou diskit avek ou. Si zot bizin diskit avek ou, pou kontredir, savedir zot kapav kit zot mazhab pou zis servi enn prev, zis pou kont ou. Me selwi ki swiv mazhab Hanafi, enn masla fiqh sa. Lir Koran dan kabaristan, se enn masla fiqh. Alor, dan sa moman la, ki nou fer? Be nou bizin swiv nou mazhab, be mazhab Hanafi ki dir lor la. Lor lir Koran dan kabaristan. Ou trouve, ena boukou kitsoz ki nou pa la pou fer difisil, fer fasil vinn difisil. Nou bizin gete bann mazhab ki dir answit. Aster nou bizin gete eski vreman sa riwayat ki pe dir Imam Ahmad finn retourne. Vedir ki Imam Ahmad, kan so zelev finn dir li, ki vwala tel dimoun, tel rawi, li enn dimoun kredib. Be la ki ou dir, koumsa, komkwa Imam Ahmad finn retourn lor so lopinion. Eski sa sanad la, li otantik? Nou pa pou zis la sifi pou konpran ki ena boukou kitsoz a diskite. Tousala ena so repons sa. Tousala ena so repons. Me nou pa pe fer deba la, nou pa pe diskite la, zis pou fer ou konpran ki sakenn so lopinion. Si X finn konpran ek so lopinion, bazan lor so nivo konesans, demin li pou al reponn kot Allah Subhanahu wa Ta'ala. Me mwa, mo rasir ou ki lopinion pli otantik, se ki dan kabaristan napa lir Koran. Se pa mo lopinion sa, se lopinion mazorite bann oulama lor sa lopinion la, e nou espere ki, inshallah, selwi ki ti dan konfizion, linn konpran, inshallah. Kestion swivant. Salam aleykoum. Eski li mie pou enn madam fer salat tarawih à la maison oubien an jamaat dan masjid? De la par de nou ser Fatima. Allah Subhanahu wa Ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, "لا تمنعوا إماء الله مساجد الله." Napa anpes bann madam vinn masjid Allah, vinn masjid, "وبيوتهن خير لهن", me zot lakaz meyer. Li meyer ki enn madam li fer tarawih dan so lakaz. Li meyer ki enn madam fer salat tarawih dan so lakaz. Sof ki, konbien madam hafiz Koran? Konbien madam konn 5 juz, 10 juz, 15 juz? Bien tigit. Ena madam konn zis de trwa soura, قل هو الله أحد, قل أعوذ برب الناس, قل أعوذ برب الفلق. Si dan sa ka la, enn madam, li pe vinn salat tarawih, akoz li pa konn lir Koran, li anvi ekout Koran, li anvi ekout 30 juz Koran, alor la, dan sa ler la, dan sa moman la, nou dir, be, si linn vinn masjid, alhamdulillah, pena okenn problem. Dayer, pena restriksion pou vinn masjid. Si li finn vini avek sa lintansion la, li gagn sa salat la e li gagn pou ekout 30 juz Koran, alhamdulillah, nou dir li, be, si li finn vinn masjid, be, tanmie pou limem. Kestion swivant. Salam aleykoum, mo ti anvi kone par rapor a Isra Mi'raj, eski le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti al Quds avan oubien li ti al vizit lesiel avan? E eski le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti gagn ankor de kado? Si wi, ki sa de kado ankor ki li ti gagn la, de la par de nou frer Ikhlas Patel? Alor, toudabor, eski Mi'raj avan oubien Isra avan? Ki vedir sa? Isra, se enn vwayaz pandan lanwit. Alor, vwayaz pandan lanwit, li anglob Isra e Mi'raj. Me eski le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn al Palestinn avan, oubien li finn al dan lesiel avan, apre kan linn retourne, li finn vinn Palestinn? Dan, petet, konfizion ki nou frer inn arive la, se ki dan Bukhari, inn mansionn Isra, inn mansionn Mi'raj. Dan riwayat Bukhari, kan le Profet sallallahu alayhi wa sallam, Jibril alayhi salam finn amenn li kot delo Zamzam, finn lav so leker e finn, avek enn pla ki an lor, e finn met lasazes dan so lapwatrin. E answit, kan finn fini fer sa, finn pran li, finn al dan lesiel. Finn al fer Mi'raj. Pa finn mansionn Isra. Savedir, dan sa hadis la, ou konpran ki toutswit apre, linn al dan lesiel. Me dan riwayat Muslim, finn mansionn, kan fini lav so leker, inn amenn li Isra, inn amenn li Baytul Muqaddas, inn amenn li dan Palestinn. Lakel ki vre finalman? Eski ena enn kontradiksion la? Dan laparans, wi. Ena kontradiksion ant hadis Muslim, hadis Bukhari. Me anfet, pena kontradiksion. Si enn dimoun pa konn din, li pa konn sians aprofondi, li pou fer konfizion. Se pou sa ki nou dir, frer an Islam, pa prese. Pa prese pou refite. Pa prese pou tir defo ar dimoun. Atann, kestione, poz kestion. Alhamdulillah, ena fatwa seri. Si ou trouve ena kiksoz ki ou panse ki ou lopinion, petet mo'nn fer erer, oubien petet ou lopinion pli otantik, anvoy mwa enn repons. Anvoy mwa enn kestion, mo kapav explik ou dan lalimit ki Allah finn permet mwa. Alor, kan ena kontradiksion ant Bukhari ek Muslim dan enn riwayat, ki nou pran? Sa osi enn sians sa, frer an Islam, aprann. La, nou pran riwayat Muslim. Kifer nou donn priyorite riwayat Muslim? Parski Sahih Muslim, li pli otantik dan so text. Hadis Bukhari pli otantik ki Muslim. Me selman hadis Bukhari, boukou bann hadis Imam Bukhari finn raport li plito par signifikasion. Li pa text pou text. Li pa parey mo par mo kouma finn sorti dan labous mubarak Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor ki Muslim, Sahih Muslim, so hadis li pli textielman, li pli pros avek parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, dan sa de riwayat la, nou al konpran ki Imam Bukhari finn raport sa dan enn fason, vedir plis meaning, alor ki Muslim finn raport sa plis textielman. Alor donk, li kler ki avan ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn al dan lesiel, li finn al dan Baytul Muqaddas. Deziem parti sa kestion la, ki kado li finn gagne ankor? Mo pa kapav dir ou sa la, vedir mwa, sa ki mo kone li finn gagne, li finn gagn salat. Eski li finn gagn kiksoz ankor? Allahu alam, mo pa, dan mo resers, mo pa ankor kapav, mo pa'nn kone, mo pa'nn fer resers lor la. Si ena kikenn ki kone, zot kapav avoy mwa serten bann informasion, inshallah. Kestion swivant. Assalamu alaikum. Si enn dimoun, li ena dout ki enn dimoun li dan lasorselri. Sa dimoun la finn invit li pou manze kot li. Eski nou ale oubien nou pa ale? Eski sa al kont drwa enn mizilman lor enn lot mizilman, eski nou gagn drwa al manze? Alor, ijabatud da'i, ena enn hadis kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir ijabatud da'i, isi pe koz walima. Vedir, kan dimoun invit ou pou walima, ou pa gagn drwa rezet sa invitasion, exsepte pou enn rezon valab. Me konsernan invit ou enn dine, tousala, se pa enn lobligasion, li dan ou diskresion. Si ou trouve ou bizin ale, ou ale. Si ou trouve ou pa bizin ale, pa ale. Li pa enn lobligasion pou al enn dine si enn dimoun invit ou, exsepte walima. Me dan sa ka la, ou dir enn kiksoz, ou ena dout. Alor, si enn dimoun li ena dout, dout la, li ena de kiksoz, li fonde oubien li pa fonde. Si ou ena dout avek prev, avek bann kiksoz ki kapav kre sa dout la vinn for. Par exanp, ena bann sorsie ki frekant so lakaz. Oubien so fami inn deza trouv li, oubien inn deza trouv li, oubien avan li ti dan sorselri. Oubien kikenn inn deza trouv bann kiksoz bizar dan so lakaz. La, bann dout la for. Dan sa ka la, ou pa ale, ou pa al manze. Me si zis enn dout ou'nn invante, oubien dimoun pe dir, oubien tann dir, la ou pa pran sa bann dout la kont, parski Allah subhanahu wa ta'ala finn dir dan Koran, اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم. Res lwin avek boukou bann doutans, parski ena bann doutans ki enn pese. Alor donk, si ou doutans li pa baz lor nanye, ou napa pran sa kont, ou al manze trankil. Me si ou doutans ena bann kiksoz ki kapav, bann fakter ki kapav fer sa doutans la vinn for, lerla ou pa ale. Kestion swivant. Salam aleykoum, zis avan namaz, nou fer rousal, eski nou bizin refer wazou? Ena de kalite rousal, ena rousal ki wajib, rousal janaba e rousal ki pa janaba. Mo'nn anvi bengn, mo'nn gagn so. Mo pena wazou. Eski kan mo'nn fini bengn, mo bizin fer wazou? Obligatwar fer wazou. Mo'nn fer rousal joumma. Mo ti ena rousal, mo pa ti, mo rousal janaba pa'nn kase. Alor donk, mo'nn fer rousal joumma, mo pena wazou selman. Apre rousal joumma, mo bizin fer wazou? Wi, obligatwar fer wazou. Me si mo rousal janaba inn kase, enn misie inn apros so madam, inn gagn relasion sexiel, so rousal inn kase. Eski kan li bengn, li bizin fer wazou? Pa neseser. Pa obligatwar. Pena diverzans ant bann oulama lor la. Ki vedir si enn dimoun li pena rousal janaba, li anvi fer, li pe fer rousal, eski li bizin fer wazou? Pa neseser. Si li fer wazou, pena problem. Dayer, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn hadis ki raporte par Tirmidhi, ki raporte par Aisha radiyallahu anha, li dir, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يتوضأ بعد الغسل. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa ti pe fer wazou apre rousal. Hadis ki raporte par Tirmidhi. Ena enn riwayat ki mo pa kapav dir ou so referans la, e spesifie tou, بعد الجنابة. Vedir, apre janabat. Li ti bengn, li pa ti pe fer rousal. Li pa ti pe fer wodou. Savedir ki si ou rousal janaba inn kase, si ou pou fer rousal, ou pa neseser fer wazou, e sa pena diverzans ant bann oulama. Kestion swivant. Salam aleykoum, eski enn misie sipoze lir iqama si li pe fer salat sel dan lamezon pandan konfinnman? Alor, toudabor, an jamaat, eski iqama obligatwar? Ena khilaf ant bann oulama. E la mazorite bann oulama dir li sunna, li pa obligatwar. Me mazhab Hanbali, li dir fardu kifaya. Bazan lor enn hadis ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir avek de dimoun, vedir, zot enn donn azan, e sa ki pli gran parmi zot, li fer enn donn azan iqama, e enn, vedir fer sa ki pli gran, fer salat, fer imam. Alor donk, me ena diverzans. Par kont, konsernan individiel, par exanp, dan moman de konfinnman, ou pe fer salat tousel alamezon, tousel. Si ou pe fer salat tousel, iqamat li sunna dapre le kat mazhab. Dapre le kat mazhab, li sunna. Kestion swivant. Assalamu alaikum, Sheikh. Si kan mo'nn rant dan salat, imam finn fini lir soura Fatiha, eski li lir enn lot soura, li pe lir enn lot soura? Eski mo bizin lir Souratul Fatiha mwa? Anote ki mo pa finn tann lektir Souratul Fatiha de sa imam. Jazakallahu khairan. Si ou finn rant dan salat, ou finn rant dan salat Zohar, Asar. Alor, bazan lor, depann lopinion. Lopinion Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayh, se ke kan ou rant dan salat jamaat, ki li swa namaz jahri, Maghrib, Isha, oubien kan imam pe lir for, oubien imam pe gard silans dan namaz Asar, Zohar, ou pena pou lir, oubien ou pa lir Souratul Fatiha. Se imam ki pran ou responsabilite, se lektir imam ki konte. Par kont, ena lopinion dir ou koumsa, ena enn deziem lopinion, imam lir oubien pa lir, ou tande ou pa tande, ou bizin lir. Sa se lopinion sertenn bann oulama, e parmi ladan Imam Bukhari rahmatullahi alayh. Me ena lot lopinion ankor, kan imam pe lir à haute voix, ou gard silans, kan imam pe lir an silans, ou lir. Alor, dan sa ka la, lopinion ki mwa mo konsey ou, si imam, dan namaz Zohar, Asar, ou'nn rantre, alor donk, imam, li ankor pe debout, li pe lir, ou pa kone ki li pe lir, li kapav pe lir Souratul Fatiha, li kapav pe lir enn lot soura, la, dimoman ki ou pa pe tande, ou lir Souratul Fatiha. Ou lir Souratul Fatiha. Kestion swivant. Salam alaikum, ki vedir khula? Eski dan Koran ena sa mo la, oubien dan hadis, ki hadis finn raporte par Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, de lapar de nou frer Abu Bakar? Khula vedir ou donn talak an retour pou gagn konpansasion. Savedir enn misie li donn so madam talak par enn konpansasion. Vedir, enn iwad ki nou apel sa. Savedir enn madam li dir so misie, "Donn mwa mo talak." Misie la dir, "Oke, mo donn twa to talak, an retour, a kondision ki to donn mwa 100 000 roupi, oubien a kondision to retourn mwa mo mahar, a kondision to retourn mwa kado ki mo ti donn twa." Sa se apel sa khula, dan sa form la apel sa khula. Eski ena dan hadis? Wi, ena dan hadis. Eski ena dan Koran? Wi, parski Allah finn dir, "يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول." Obeir Allah, obeir Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, dan hadis Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ki finn dir, dan hadis ki raporte par Tirmidhi, ti ena enn madam ki apel Thabit ibn Qais. Alor donk, li pe dir dan sa hadis la, "اختلعت من زوجها." Alor, li finn gagn khula depi so misie. Dan lepok Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn demann khula, sa madam la, Thabit ibn Qais, so madam finn demann so misie khula, finn demann Thabit khula. Alor, ki sa finn vinn devan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki finn dir, vedir finn ordonn li, si li anvi demann, si li anvi pran so khula, أن تعتد بحيضة, alor donk, ki li gard enn period de manstriasion, so iddat. Alor donk, dan sa ka la, prev depi hadis ki khula exis. Kestion swivant. Ki mo, enn frer, plizier fwa li pe poz sa kestion la, li paret ki ena enn problem grav dan so lespri. Apel sa waswasa shaytan. Sa frer la, ena plizier fwa, li finn dir, li finn fer shirk, e dan sante, li finn fer shirk, oubien sa pe fatig so latet. La, nou frer pe dir nou koumsa, vedir li pe zwe, dan zwe la, enn dimoun pe sap li, li pe panse ki Allah pe sap li. Savedir li pe personifie Allah dan sa la, li pe gagn traka, sa pe fatig so latet. Alor, ena boukou bann kiksoz ki li pe dir. Frer an Islam, mo konsey ou enn zafer, ekout parol Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. "يأتي أحدكم الشيطان", shaytan pou vinn ver zot, hadis Bukhari. Shaytan pou vinn ver zot, e li pou dir, "فيقول من خلق كذا؟" Kisannla finn kre sa? Kisannla finn kre sa? Kisannla finn kre later? Kisannla finn kre lesiel? Kisannla finn kre sa? "ومن خلق الله؟" Shaytan pou met dan ou latet pou fer waswasa, kisannla inn kre Allah? Alor, kan enn dimoun li gagn sa, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "فليقل آمنت بالله", ki li dir li amenn iman dan Allah, "ولينته", li arete avek sa bann doutans. Savedir kan enn dimoun li pe gagn doutans depi shaytan, sa ki ou pe gagne la, se doutans shaytan sa. Waswasa shaytan, ena enn sel solision, arete pran sa kont. Ou arete pran sa kont, tou sa ki vinn dan ou latet, bliye li, dir amantu billah. Res lwin avek dezobeisans Allah, aret fer dezobeisans, aret ekout sante ki ena shirk, aret ekout sante, aret zwe bann game ki anti-islamik, e trap ou swalat, fer ou bann aktivite ki halal, fer spor, e fer bann aktivite ki, bann distraksion ki halal, bann zwe ki halal, pena okenn problem, arete ek sa bann doutans, sa mem konsey ki mo kapav donn ou azordi. Kestion swivant. Salam aleykoum, Sheikh, si enn dimoun li malad an permanans, be, eski Allah pardonn so bann pese atraver maladi? De la par de nou frer Anwar Chauti. Frer Anwar Chauti, wi, ena enn hadis lor la, me selman ena enn kiksoz ki nou bizin spesifie. Fodre li enn krwayan. Ki vedir enn krwayan? Se enn dimoun ki li pa fer shirk avek Allah e li fer so sink fwa swalat. Sa se enn krwayan. Si enn dimoun li fer so sink fwa swalat e li pa fer shirk avek Allah, touletan li res malad, inshallah, kan li mor, pa pou ena pese lor so kont. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, enn hadis ki raporte par Abu Huraira, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa ma yazalul bala bil mu'min." Enn maler, enn dimoun, enn krwayan li kontign gagn enn maler, vedir enn maler kontign afekte enn krwayan oubien enn krwayant, fi nafsihi, dan so lekor, vedir par maladi, wa waladihi, oubien dan so fami, dan so zanfan, vedir ena problem dan lavi so zanfan, wa malihi, oubien dan so larzan, vedir ena boukou bann problem, li perdi boukou larzan, li fer boukou defet, oubien so bann zanfan gagn boukou difikilte, sa krwayan la li sibir par sa, Allah diminie so pese, hatta yalqa Allah wa ma alayhi khatia, ziska ki kan li mor, li al kot Allah, pena okenn pese lor so kont. Ki vedir sa finn vinn enn pirifikasion pou li. Me kondision, frer Anwar Chauti, fodre li ena iman e fodre li pa fer shirk avek Allah subhanahu wa taala. Hadis ki raporte par Tirmizi, otantik. Salam aleykoum, Sheikh, eski li permisib pou fer isal sawab pou enn dimoun mor, pwi kan fini partaz enn repa, e kan fini partaz enn repa? Si wi, ou ti kapav explik mwa kouma fer isal sawab pou sa dimoun mor la dapre Lislam? Jazakallahu khairan, de la par de nou frer Array As-Safa. Alor, isal sawab, savedir ou pe fer enn ibadat, ou dir Allah, sawab sa ibadat la, transfer sa pou mo mama, pou mo papa ki'nn mor. Ena diverzans ant bann oulama. Alor, sertin bann oulama dir li pa permisib exsepte haj, oumra avek sadaqa. Sa se enn mazhab. Bazan lor kwa? Parski pena prev ki lezot kiksoz gagn drwa. Ena bann oulama dir gagn drwa. E parmi bann oulama ki dir gagn drwa, se bann Hanafi e bann Hanbali. Zot dir gagn drwa, ou kapav lir tilawatul Quran, ou dir Allah, sa sawab ki mo'nn gagne la, donn sa mo mama. Sa apel sa isal sawab. Sa se lopinion bann Hanafi e bann Hanbali. Ena dir gagn drwa, me selman pa fer li. Parski enn sawab pou kout ou jannat oubien jahannam zour qiyama. Alor donk, ena dir gagn drwa, me pa fer li. E sa se lopinion de Sheikh Uthaymin rahimahullah taala, me li fer doua. Alor, dan sa ka la, nou dir ki wi, exis, ou kapav fer li. Me kouma fer li? Ou fer li dan fason ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer. Vedir, ou lir Quran, par exanp, ou lir enn juz zordi, ou dir, "Ya Allah, mo mama inn fek mor, be sa sawab ki mo'nn gagne, inshallah, ki to'nn donn mwa la, donn sa mo mama." Sa wi. Oubien ou anvi donn dimoun manze. Ou invit 10 miskin kot ou pou manze. Me selman ou pa'nn, dan sa ler la, ou pa'nn fer khatam Quran, ou pa'nn lir Quran, ou pa'nn met disik, ou pa'nn met banann, ou pa'nn fer dimoun vinn fer zikar, non, ou pa'nn fer nanye. Ou fer 10 dimoun vinn manze kot ou, alhamdulillah, ou finn donn 10 malere manze. Ou gagn sawab, parski Allah subhanahu wa taala kontan kan ou donn miskin manze. Lerla kan bann miskin la fini ale, ou dir, "Ya Allah, be sa sawab ki mo'nn gagne la, inshallah, donn sa mo mama ki'nn mor." Wi, dan sa fason la gagn drwa. Sa fason la gagn drwa, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum. Mo ti anvi demann ou enn kestion apropo vaksin AstraZeneca. Ki ou lopinion lor la, vaksin la, vi ki boukou dimoun pe dir ki ena disan pork ladan, zako, et cetera. Eski li vre? Eski li halal pou nou mete mizilman? Inn gagn sink, sis, inn gagn petet semenn pase, mo'nn finn koz sa dan Fatwa Series, dan dernie kestion. Alor, ena tou so repons ladan. Vedir ki, an bref, mo dir ou, islamikman parlan, teknikman parlan, pena okenn problem, mem si ena derive pork ladan. Mem si ena derive zako ladan, teknikman parlan, dapre bann mazhab, dapre Quran ek Hadis, pena okenn problem lor la. Dezieman, e dayer, ena enn frer osi ki'nn koz lor la, alhamdulillah, nou frer Oustaz Abdul Ghafour Joholi osi finn koz lor la, alhamdulillah. Mo pa'nn ekout li, me mo panse kapav li'nn koz dan mem direksion ki mwa, ou kapav al ekout li. Me si li finn koz le kontrer, ou kapav, inshallah, nou kapav revini, reexplike. Alor, donk, pena okenn problem. Me aster, medikalman parlan, eski ou met li? Ki mo lopinion lor la? Mo dir pa mete ziska dernie ler. Napa met sa vaksin la ziska dernie ler, parski ena tro boukou konfizion ant bann spesialis. Nou pa pe koz spesialis Moris, eskiz mwa, frer an Islam e ser an Islam, mo pe koz spesialis internasional. Ena tro boukou kontradiksion ant bann spesialis, bann virolog internasional konsernan vaksin, ninport ki vaksin ki li ete, konsernan anti-Covid. Alor, medikalman parlan, nou dir pa mete ziska dernie ler. Kan pena swa, lerla ou mete, inshallah. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.